sorti pli viktorye ki zanmen ankor. Akoz nou pou al kontinyen travay pour nou dimoun, travay pour lepep, akoz Parti Lepep i annan lentere lepep Seselwa a ker. Me la nou, nou respekte lopinyon lepep. E nou pou kontinyen respekte lopinyon lepep. Nou pa pou al lager ankour tou lazournen, nou. Nou pa koumsa, nou. Nou senser e nou drwat. Me sa ki enteresan ozordi, finalman, lopozisyon in ganny li en landrwa kot i a kapab al fer politik popilis, kot i a kapab al konplent, kot i a kapab al gronnyen. Zot in ganny en landrwa, e zot ava aret servi lakour pour al fer politik laba. Zot ava aret maltret ziz. Zot ava aret ale fer politik kot National Library tou le Vandredi. Zot in ganny en landrwa pour zot al gronnyen. Zot byen laba. Lepep a ekout zot. Lepep a ekout byen sa ki zot dir e sa ki zot fer. E lepep a zize. E lepep a war. E bann ki'n glise akoz fo propagann a retournen dan berso lepep. Me ozordi, mon eksprim a zot tou, sorti dan fon mon leker, en remersiman. En remersiman pour zot rezilyans. En remersiman pour zot kouraz. En remersiman pour zot travay pour fer sir ki Parti Lepep i reste parti politik pli for dan Sesel. En felisitasyon spesyal pour sa 10 distrik ki'n anvoy nou manm dan Lasanble. Osi, en remersiman spesyal pour tou lezot distrik ki'n travay pour fer sir lopozisyon pa gannyen sa de tyer ki zot ti pe rode. Zot ti krwar zot pou ganny de tyer pour zot tir gouvernman la. Me zot pa pou tire gouvernman la. Gouvernman pou reste. Parti Lepep pou reste o pouvwar. Ozordi, i osi en selebrasyon. En selebrasyon sa ki nou ete. En selebrasyon sa ki nou touzour ete. Parti Lepep in anrasinen dan later Sesel. E personn pa pou kapab vin tir li la. Ozordi, i en selebrasyon tou sa ki nou'n akonpli dan sa pei. Tou sa ki nou'n fer. Ozordi, nou annan en lekonomi solid. Ozordi, nou ganny rekonnet dan lemonn konman en high income level country. Ozordi, nou annan nou sistenm ledikasyon, lasante, nou'n fer konblaz, lakaz, pti biznes, gro biznes, e lo konblaz laba, se zot menm ki pe pil lo nou ki pe fer larzan. Se Parti Lepep ki'n fer. Parti Lepep ki'n donn zot loportinite. Ozordi, ler nou get Air Seychelles, Parti Lepep ki'n fer. Nou fleet tanker, Parti Lepep. Parti Lepep i annan son stanp lo tou keksoz ki'n ganny fer dan Sesel. Partou kot ou gete, ou vwar Parti Lepep, ou vwar stanp Parti Lepep. Menm sa bann gro msye ki'n donn lanmen lager antoure pour tir Parti Lepep la, zot osi, zot annan stanp Parti Lepep lo zot ledo. Partou kot zot oule ale, sa stanp Parti Lepep pou reste lo zot ledo. Akoz Parti Lepep ki'n fer zot sa ki zot ete ozordi. Zot kontan fri, me zot pa kontan son pye. Zot pa realize ki ler zot koup son pye, zot pa pou gannyen fri. Akoz zis Parti Lepep ki kapab annan sa posibilite fer grandi sa pye pour aport fri pou tou Seselwa. Ser frer ek ser Parti Lepep, nou'n sorti dan en konba serye nou. Nou'n fer trwa eleksyon dan 9 mwan, dan en kanpanny asarnen. Nou'n fer trwa batay, trwa batay serye, me nou'n sorti parti pli for dan Sesel. E pour sa nou devret fyer. Nou lafyerte devret donn nou sa kouraz pou kontinyen travay pour nou Sesel e ki Parti Lepep i reste la pour touzour e touzour. Me i enteresan nou rapel osi ki listwar i tant pou repet son lekor toultan. Mwan mon rapel an 1964, lo sa laplenn, mon ti la mwan osi. Ti annan de parti politik. En parti politik, SPUP, ti pe dir fodre nou ganny nou lendepandans. Fodre ki Seselwa i pran son desten dan son lanmen pour li kapab travay pour byennet son pep. Lot kote, ou ti annan ou en lot parti ki ti apel Parti Demokratik. Li pa ti oule lendepandans, i ti sante tou, i dir lendepandans pa nou ki ti demande, Albert René ki ti demande. Wi, Albert René ki ti demande. E ozordi, get kot nou lendepandans in anmenn nou. Get Sesel kot in arive. Get kot Parti Lepep in anmenn Sesel. Me listwar pe repet son lekor. Dan sa parti ki apel Linyon Demokratik Sesel. Lot ti Parti Demokratik, sa enn Linyon Parti Demokratik. Eski nou'n demann nou lekor, sa bann dimoun, sa bann gro msye ki pe soutenir sa parti lopozisyon la, eski pa dezyenm zenerasyon sa bann ki ti la premye an 64? Eski nou demann nou lekor si sa bann dimoun pa oule en repetisyon ki ti annan avan 64? Ser frer ek ser Seselwa, se pour sa rezon ki nou bezwen pli determinen ki zanmen pour pa les sa zanmen arive. Akoz si i arive, nou pou perdi tou sa ki lepep Seselwa in gannyen ozordi. E nou ki dan Parti Lepep pa pou zanmen les sa arive. Nou pou tenir, nou pou tenir for e nou pa pou large. Parti Lepep, sa nou parti la, i pli gro ki tou keksoz. Nenport ki desizyon ki mwan mon fer konman zot prezidan, mon fer li dan lentere sa parti. Sa parti ki pli gro ki lanbisyon nenport ki lendividi, ki pli gran ki swe nenport ki endividi. Sa parti, se sa ki nou bezwen tenir li. Se sa ki nou bezwen bers li. Se sa ki nou bezwen travay pour li reste sa groser, pour li reste sa ki i ete, pour li reste sa parti ki pou kontinyen travay pour byennet lepep. Akoz se sel parti ki travay pour lepep Seselwa. I travay pour nou frer, ser Parti Lepep, me i travay pour lepep Seselwa an antye. Pandan tou sa kanpanny e avan, nou'n vwar bann politik saboule, nou'n vwar bann politik pil lo li, nou'n vwar vanzans, nou'n vwar laenn, nou'n vwar rankin, nou'n vwar mank respe pour lendividi, nou'n vwar mank respe pour bann lenstitisyon. Me nou Parti Lepep, nou toultan pres lanmour, stabilite ek linite. Akoz nou krwar ladan. Nou krwar dan en sel Sesel. Nou krwar kot tou Seselwa i devret travay ansanm pour byennet nou pei. Nou krwar ki nou tro pti pour kontinyen annan polarizasyon. Se pour sa rezon ki nou pe demande, lannen apre lannen, depi nou lendepandans, ki Seselwa i zwenn ansanm, i travay ansanm pour byennet nou pei. Ozordi, mon pe tann en parti pe koz lo linite, travay ansanm. I byen, nou welcome sa. Me la i pou enportan ki sa bann aprezan ki ti pe kriy pil lo li, pe koz travay ansanm, i pou bezwen walk the talk ozordi. Ou pa kapab zis koze, ou bezwen walk the talk. E mwan ozordi, mon fer challenge avek lopozisyon. Mon dir zot, walk the talk. Ser frer ek ser Seselwa, eleksyon in fini, nou bezwen prezan kontinyen dan nou travay avek nou bann frer ek ser dan distrik. Nou bezwen pa zis kontinyen travay pour lepep. Nou bezwen travay avek lepep. Nou bezwen travay ansanm avek lepep. Nou bezwen akonpanny tou nou frer ek ser dan devlopman nou pei e zot byennet. Nou bezwen ansanm avek zot. E se ler nou travay avek zot ki nou ganny zot leker avek nou. Pour ki nou bann frer ek ser a vwar ki nou ki annan zot lentere a ker, e non pa detrwa dimoun ki annan zis zot lentere e lanbisyon personnel a ker. Vwala nou travay pandan sa 4 an ki devan nou. Travay pour lepep, avek lepep e akonpanny lepep dan son demars pour en meyer lavi. Ozordi, mon remersye zot tou pour zot lwayote, pour zot senserite, pour zot lanmour pour nou parti. Mon dir zot mersi e mon dir zot kontinyen siport zot parti. Kontinyen travay pour zot parti. Kontinyen travay pour sa Parti Lepep ki'n bers zot, ki pou kontinyen bers zot zanfan demen. Zot zanfan i annan en lavenir zis ek Parti Lepep. Annou sonny byen nou parti. Mon ti a kontan osi remersye tou bann dimoun ki en fason oubyen en lot, sirtou nou bann mizisyen e tou lot dimoun lo teren ki'n akote nou, ki'n akonpanny nou dan sa bann eleksyon ki'n pase. Zot in touzour senser avek nou. E mwan, a mon tour, o fon mon leker, mon dir zot en gro mersi. En pli gro mersi ki mon'n deza dir dan mon lavi. Mon kontan zot tou. E mon a demann zot, pa zanmen bliye, pa zanmen bliye ki mon pou touzour kontan zot. Zot pou toultan dan mon leker. Pour zot, i senser. Mersi mon bann frer e mon bann ser. Ki Bondye i a kontinyen beni Parti Lepep e beni nou Sesel. Mersi.